ꓮ ꓓꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓮ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓵ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓟꓲ ꓡꓳꓸ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓪꓽ ꓗꓳꓸ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢ ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓢ ꓛꓲ ꓢ ꓵ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓓ-ꓪꓵ ꓠꓬ ꓐꓬꓱꓽ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢ ꓛꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓟꓳ꓿ ꓢ ꓛꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓦꓲ ꓞꓲ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓪ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓠꓬ ꓢ ꓶ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢ ꓛꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗꓳ ꓟ ꓜꓲ ꓡꓲ ꓙꓱꓽ ꓬꓰ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓪ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓥꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓶ ꓠꓬꓲ ꓶ ꓢ ꓶ꓾ ꓕꓲ ꓶ ꓠꓬꓲ ꓶ ꓢ ꓶ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓗꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ꓾ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓬꓲ ꓗꓴ ꓔꓶ ꓶ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓛ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓮ ꓕꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓢ ꓣꓳ ꓐꓲ ꓠ ꓶ ꓟ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓗꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓚꓳ ꓩꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓗꓷ ꓐꓲ ꓠ ꓚꓳ ꓩꓴ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ꓾ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓚꓳ ꓢꓴ ꓶ ꓪꓯ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓐꓶ ꓐꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓐꓬꓱꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓟꓳ꓿ ꓐꓬꓱꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓵ ꓐꓬꓱꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓠꓬ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓦ ꓢ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓪ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓢ ꓶ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓢ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓢ ꓶ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓖꓪ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓵ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓶ ꓠꓬꓲ ꓶ ꓕꓱ ꓢ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓖꓪ ꓐꓯ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢ ꓶ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓖꓪ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓱ ꓬꓲ ꓵ ꓛꓱ ꓡ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓬꓴ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓡꓳꓸ ꓢꓷ ꓫꓬꓽ ꓫꓬꓽ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓦ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓵ ꓐꓬꓱꓽ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓦ ꓢ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓐꓬꓱꓽ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓐꓬꓱꓽ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓢ ꓶ ꓬꓲ ꓒꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓕꓳ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓞ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓶ ꓟ ꓕꓲ ꓐꓶꓽ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓶ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓔꓲ ꓐꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓒꓬꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓪ ꓖꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓝꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ 191 ꓚꓱꓹ꓾ 191 ꓚꓱꓹ ꓟ ꓐꓰ 174 ꓚꓱꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓬꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓥ ꓪ꓾ ꓢ ꓒꓬꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓯꓼ ꓕꓲ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶꓹ ꓐꓬꓱꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓣꓳ ꓪ ꓠꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓾ ꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓗꓴꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓟ 118 ꓚꓱꓹ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓖꓪ ꓠꓴ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ 118 ꓚꓱꓹ ꓥ ꓪ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓢꓳ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓲ ꓶ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓬꓲ ꓞꓰꓼ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓱꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓖꓪ ꓡꓯ ꓟꓴ꓿ ꓥꓪ ꓢ ꓕꓱ ꓕꓱ ꓥꓪ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓠꓬ ꓟ ꓛꓬ ꓠꓽ ꓔ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓕꓻ ꓡꓳ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓒ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓯ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓟꓹ ꓟꓲ ꓫꓬꓹ ꓐꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓒ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓝꓴ ꓙꓳ ꓢꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓟꓲ ꓡꓯ ꓐꓲ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓐꓲ ꓙꓲ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓖꓳ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓝꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓶ ꓧꓶ ꓠ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓙ ꓟꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓑ ꓙ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓣꓳ ꓥ ꓛꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓚꓵ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓥꓪ ꓢ ꓮ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓶ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓠꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓕ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓮ ꓟꓲ ꓡꓯ꓿ ꓢ ꓗꓹ ꓣꓳ ꓢ ꓗꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓦ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓔ ꓖꓪ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓡꓴ ꓦ ꓡꓳ ꓠꓯ ꓡꓯ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓐꓲ ꓙꓲ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓝꓴ ꓟ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓣꓯ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓶ ꓧꓶ ꓠ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓞꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔꓬ ꓮ ꓟꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓜꓲ ꓐꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓠ ꓗꓹ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓘꓶ ꓮ ꓟꓲ ꓡꓯ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓐꓲ ꓙꓲ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓝꓴ ꓟ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓣꓯ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓶ ꓧꓶ ꓠ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ